Aqyuif aqnyir-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Aerjeq aqdui ha naef-eu Saqdaq-eu garkawv-aq, dzawrluf ma lawr. Naef-eu Saqdaq-eu garkawv-anr jaluf ma lawr. Aqnyir kaq-anr beu aernar teumirnae hae, naef-eu Saqdaq-eu garkawv-anr baenae parhaw tawf ghae ma de. Naef Saqdaq teu mq khoertav nae Mirkeqlar naeq-aer guirdeuv-awr maqdeuv ghaq nyani, bi taeka lef-euq nar, hae iqnan aqgar dzawrluf nga laer hawma arlawq. Aqyawf aqgar dzawrluf nga laer hawma, aqyawf-eu dzawrduq dzawrzar mq khoertav dzawrkhar maqpar za-euq mirnae lawr. Aqyawf aqgar dzawrluf nga laer aqdui ha-anr baenae Jarlif aernaeq laf mae de. Nar teumirnae haeq gar Jarlif tiqdeuv-anr hawlar ma lawr. Jarlif tiqdeuv-anr hawlar ma. Haeq gar Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 9 lafkhoer heulof-aer boftaq nga de. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 zawnyir 9 lafkhoer heulof-aer boftaq nga, naef-eu garkawv lawr laq. Khoerngae, naef sanqpaq maqngeur nar, Saqdaq laer myanr-euq byavzanq zanqma khoermawr-anr mirtsaq khoertav bafdzae lef-eu mae. Aqyawf-aq, arlawq, mirtsaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu ghaq pyeuf-awr, arhu arlawr yawhaiq khoermawr khawf ngeur mae. Aqyawf-anr mirtsaq khoertav bafdzae lef ngae, aqyawf-euq ghaqkhaer-anr khawf aqyawf naeq-aer bafdzae lef-eu mae laer aer nga arlawq. Toxnar iq yawduq baw-eu aqyawf jawrluf-eu jawrduq nar-aq, mirtsaq khoertav nga de. Nymq-mr aqyawf nymq-mr jawrluf-eu mirtsaq khoertav, uqdur uqnav kaq-anr khawf ngeur uq haeq-eu gar lawr. Mirtsaq khoertav, mq mir yawkaq-anr heugar khawf aqyawf jawrluf nga de. Nar teumirnae aqyawf-eu jawrduq dzawrzar nar iqnan, mq khoertav nae aqyawf nuima huiqlar-awr Miqyaer lof-aer pyeufler mawf-eu baqdanae naef heughaq de. Ngar naef-eu garkawv jaluf ler de, aqyuif aqnyir-or de. Naef heughaq aqyawf nuima huiqlar-awr, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 14-anr gui nar mawrlar mae lawr. Aerjeq aqyawf naef sanqpaq heughaq nuima huiqlar-euq garkawv lawr laq. Aqyawf nuima huiqlar-awr nae, or, aqyawf maeqnan cantae tsawrhaq deuq-anr yamawr aqyawf Miqyaer-anr jaceuq nya, Miqyaer nae yawshaef khanqsaer bi jav-euq gar aqyawf zamawr ngae tiqjawr zawqhar zawqha nuima huiqlar-awr nae, nuima huiqlar-awr gar Miqyaer zamawr ngae tiqjawr Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-aer pyeuf-eu Miqyaer-anr maqpar jaceuq ni tsawrhaq dawqtawvluf, khoer mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf aqyawf-anr bi jaceuq lar-eu laer ghae nga lawr. Aernar teumirnae heulof-aer pyeuflar-euq baqdanae naef maqngeur nar naef sanqpaq laer aer-eu heughaq de. Arlawq, mq khoertav nae Mirkeqlar naeq-aer guirdeuv nga. Arlawq, guirdeuv nga. Aqjeq mirnae aernar aqyawf nuima huiqlar-awr Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-aer pyeuf-ir-euq mirnae, aqyawf-anr mq khoertav maqbi jawrni taeka naeq nga. Aernar taeka naeq-eu baqdanae aqyawf mirtsaq khoertav bafdzae lef-euq mirnae mirtsaq khoertav oe nga nar. Mirtsaq khoertav oe-awr nae jawrluf nga. Lursiqpeuq heughaq heu naef sanqpaq maqpyeuf-ir, yawqyawq nuima maqhuiqlar lawnmr iqnan mirtsaq khoertav naef laer maqpar dzawr nga de. Naef laer maqpar dzawr nga. Aerkhawf ni, aqyawf nuima huiqlar-awr nae Miqyaer pyeufler mawf-eu baqdanae naef laer za pyeufler-awr, aqyawf ghaqkhaer deuq-anr nar naef, aqyawf-anr nar naef sanqpaq Saqdaq laer tsawrmyanr za-awr nae, aqyawf ghaqkhaer deuq-anr khawf aqyawf naeq-aer taedzae lef-eu baqdanae, hae, khoermirnae mirtsaq khoertav naef laer teumirnae jawrle-awr naef laer teumirnae byanlar-euq nga. Khoermirnae, Panmaeq sanqbof-anr heugar mirtsaq khoertav aqyawf-anr bafdzae lef-euq mirnae aqyawf nymq-mr jawrduq dzawrzar aqyawf nymq-mr jawrluf-eu, mq khoertav nae bi taeka lef-eu nar naef teu aqgar jawrluf-eu nga nar, haeq-eu gar mirtsaq khoertav jawrluf nga de. Mirtsaq khoertav gar aqyawf jir aerkhof-a de, haeq-eu gar mirtsaq khoertav jawrluf nga de. Miqyaer aqyawf-anr narhaq taq-eu haeq gar lawr, Yawrbav sanqbof lafkhoer de. Yawrbav sanqbof yawhuiq 1 lafkhoer, yawhuiq 1 lafkhoer hae. Yawrbav sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer heulof-aer boftaq nga de. Nawr aqjeq mrmr-aer jawrluf te laer Saqdaq-anr Sanqpaq Miqyaer narhaq ngae, mirtsaq tanqkhawr doeni tsanq tsanq-aer jawrluf ma laer Saqdaq aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer Saqdaq-anr narhaq jeq, mqtav ghaqkhaer deuq maeq bawqbawq dzaq arnan keuvle ngae aqyawf jir le ngaq lawr khoergawr. Aernar teumirnae, narhaq-euq nga nar, Sanqpaq Miqyaer ghae, Or, Saqdaq-or, aqjeq mirnae nar, mq khoertav aqyawf jawrduq maqpar ngeur-euq mirnae, bi taeka-euq mirnae lawr, bi taeka-euq mirnae, Or, nawr aqjeq mrmr jawrluf le, nawr aqgar jawrluf, aqjeq mrmr jawrluf te laer narhaq naeq ngaq arlawq. Naef Saqdaq ghaq, khoermirnae, Or, ngar mirtsaq tanqkhawr doeni tsanq tsanq-aer jawr ma, Sanqpaq Miqyaer-or laer aerkhof nae, heu ngar aer maqngeur de, Jarlif aer-a de, naef Saqdaq aqyawf ghaq-eu aer-a de heu. Naef aqyawf ghaq aer-a, Miqyaer nae myanrnaeq-eu naef laer myanrnaeq-eu heu aqyawf ghaq, ngar mirtsaq tanqkhawr doeni tsanq tsanq jawrluf ma. Toxnar iqnan naef mirtsaq tanqkhawr gar tsanq tsanq jawrluf nga. Mq khoertav nae bi taeka nar de, naef aqgar jawrluf-a laer mirtsaq tanqkhawr doeni tsanq tsanq jawrluf nga de. Aernar teumirnae aqyawf jir aerkhof mae lor, haeq gar Yawrbav sanqbof yawhuiq 2 yawnyir, heugar hae, yawnyir 2 lafkhoer par narhaq nga, Nawr aqgar ir te laer Saqdaq-anr Sanqpaq Miqyaer narhaq ngae, mirtsaq tanqkhawr doeni tsanq tsanq-aer jawrluf-eu ma laer par aerkhof naeq nga nar, nyiq pov byanni aer nga le, nyiq pov byanni arlawq, mirtsaq tanqkhawr doeni tsanq tsanq jawr ma jeq. Ngeurmae, aqyawf-euq jawrduq mirtsaq tanqkhawr bi taeka lef-eu baqdanae, yawqshoer Panmaeq sanqbof lafkhoer aer-eu lof-aer, mirtsaq tanqkhawr bafdzae lef-eu baqdanae, mirtsaq tanqkhawr doeni naef maqngeur nar naef naef zaq, naef naef zaq, naef naef zaq deuq nae dzawrbyan jir-awr nae iqnan, arlawq aqdui ha mirtsaq tanqkhawr heugar de. Aernar teumirnae, aqyawf-euq jawrduq nar mq khoertav dzawrkhar maqjav. Mq khoertav nae bi taeka lef nar mirtsaq khoertav oe-awr nae, haeq gar mirtsaq khoertav jawrluf nga aqyawf nymq. Aqyawf nymq mirtsaq khoertav jawrluf nga de. Aernar teumirnae, aqyawf mirtsaq khoertav jawr nae aqjeq mrluf nga laer par dzawrlar ma nya taf. Arlawq nya taf, haeq nymq nar naef aqgar dzawrluf nga. Mq khoertav nae bi taeka-euq nar, naef-eu jawrduq dzawrzar aqgar jav-eu nga laer nar, haeq heugar mae heugar. Mirtsaq khoertav bafdzae lef mirnae aqyawf khawf aer mya lawr naef jir ni, mirtsaq tanqkhawr doeni can tsanr dzawrluf ma nga laer aernaeq mya lawr Miqyaer-anr baenaeq de. Nar heumirnae ovsaw de aqyuif aqnyir deuq-or heugar-eu tsanr de, naef-aer garkawv aer le de, naef-aer garkawv aerluf le de nga. Aernar teumirnae, naef nymq mq khoertav nae bi taeka lef-euq mirnae aqgar dzawrluf nga nar, haeq heugar mirtsaq khoertav dzawrluf nga. Jarlif aerkhof naeq mya lawr, Miqyaer khawf aqyawf-anr narhaq naeq ngar nae. Aernar teumirnae haeq heulof-aer Miqyaer-anr baenae aqyawf dawrtsuini aernaeq ngar nae, ngar mirtsaq tanqkhawr doe can tsanr dzawr ma laer. Nar teumirnae naef iqnan mirtsaq tanqkhawr doeni can tsanr dzawrluf nga de. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-or de, naef aqgar dzawr-a laer nar, haeq heugar dzawrluf nga heugar. Aqduimaf naeq-aer ca tanqkhawr doe can tsanr-aer. Aernar teumirnae heugar dzawrluf nga aqduimaf naeq-aer de. Taeka lef-awr nae aqduimaf naeq-aer jawrluf nga yawqha khawfni lawr. Aernar teumirnae maqghae nya-aer aqyawf-eu jawrduq jawryar maqya dzawrni bi taedzae-euq baqdanae, heugar naef laer tsawrmyanr ya-awr nae oe-awr nae, aqyawf Lursiqpeuq teughaq nuima maqhuiqlar-awr nae, khoerjeq maqdzanr lar lawnmr-aq de. Naef laer maqdzawr nga mirtsaq khoertav. Aerkhawfni, naef laer ya pyeufle-euq teu aqyawf nuima huiqlar-awr, Miqyaer-anr muir mawf-awr, Miqyaer-anr puiq mawf-awr, Miqyaer pyeufler mawf-eu baqdanae bi taeka-awr nae, naef laer tsawrmyanr ya-awr nae oe-awr nae mirtsaq khoertav dzawrbyan jir nae, iqnan mirtsaq tanqkhawr khoertav dzawrluf nga laer, naef bi taedzae-euq khoerghaq gar dzawrluf nga nar, heugar dzawrluf nga de. Nar teumirnae, yarzanr yadaef nga. Nar teumirnae nya taf pov nar naef teughaq mirtsaq khoertav dzawr nae aqjeq mr nga laer hawlar ma. Hawlar ma de. Nymq-mr pov nar naef aqgar dzawr nga laer maeqluf-eu de. Nar teumirnae naef nar mirtsaq tanqkhawr doe can tsanr dzawrluf nga lawr. Nar heumirnae yawqghaq navluf ovsaw taef-a laer jan ma, naef-aer garkawv de. Tiqtiv sar tiqtiv ghaq dzawr davlef mae naef. Naef-anr aqguir deuv aqjox-aer deuv-eu, naef aqjeq mrluf-eu, aqdui-anr gar aqjox mrlar-eu, aqjox ghae deuq-anr gar mr-eu, dawqtawvluf jawrjawr gha le mae de. Aqyuif aqnyir-or, nar teumirnae yagaq-eu dawq, dawq heudeuq nawmaf gharduq gardanr tsoeq mae laer jan ma, Miqyaer guiqlanq bifluf-ur.